Kumansa tupu simu simu kuzupa esu mwezi. Tandili. Pemba lyankuti twakudakuruse, twakudanisaka. Muna ngasa amikugara mipangero. Nigendereko na ene, tari kusuwize sitima. Galikisa tikugenda kora kumambuko vakwawo. Kora magenda ino. Ngurova? Ya, awe ngurova. Ngapi? Nawa, nawa tupu. Yinke muna kutereka, mama? Oh, kuna kutereka yisima ove. Yisima, nzara, nzara nakuninka, nara kutereka tama yisima yange. So, shishango na kwaterengo. Awe, kwakufe na, kwakufe. Ewa, nakushana nkuku yande kava vaka. Mwa ka vake? Apa wenu vantu vapano? Oh, vantu vaapa kapi va trasta. Ame kapi nina va hara. Nambi name zwana kanikere. Mwa zaka name kava ya damwine nge po zomauta. Zonkanga, zosina nkanga. Kuna name naligenza nena kwina naka. Kanzi ko dipi kwina. Nakatora ko name sumu mara. Sumu aluskati. Papa, nakufunda, sorry ni. Awe, ngororo asi kuvasiga tupu. Mara ngako situpu nani kuzi likida tupu apa ni mara kutereka yivali. Ewa. Ya. Tali tasa tupu kumara muntu. Oh, vantu vamwene. Awe. Tani zi li huwa yao, kuna wiza kupi? Ya. Oh. Awe hewe. Ai, ai. Koli ono vurama. Koli ono vurama. Koli ono vurama. Inge ono divara. Kwa divara kupura ngendi? Yara tiamba na kure. Oh, so mema. Awe, koninke ko. Ko shishango sha kufe na, washingire, washapuka na, shishango sha kufe nta. Nomenya da kara po, nomenya. Au, nawa. Nyamba kure. Ewa. Mpandu. Ove. Damu ne shishino shambe, vina kara papa. Awe. Na una vashe weni, nkamtukuru wananga papa mukunda ngoli. Nkuku ndjo nakushana, na rudiru ne ndoru. Izo mama mara zezi? Ndoru, Karunga, ndoru. Ndjo vene. Yene nkuku yande. Kwa ka zi tora ame izo. Na kuno muna ka yi tora nkuku yo na ka yenderera pamundi wande ino. Nkuku yande nakushana shana me ino. Nkuku yande ino. Huwa na loge. Na yi dimburura, na yi dimburura. Ezi huwa ezi. Nkuku yande. Purakena, purakena. Kwa ka zi tora ko dipi. Awe, dipi. Yina, kwa ka zi tora ko dipi kwina, kwa ka vavuruma, kwa ka zi kumanga no braai pa kwina. Ewa, sorry. Awe. Rudiru ne rwande runo. Kwato uwe, mpe na dimburura. Nkuku yande. Mara, okay, wa hara tanta nga si nyama kanzo na vakahuhwa. Muna yi vaka, koti. Na kupita pano ne nwe vene. Vakwetu, na wana vakehuhwa nyama yenye vulange na. Nakatu ino. Awe. Nkuku vene yo. Na maruhunga ghayo naghantje, na mutwe wako naghuntje mpo vili. Ngoyo ni vadu tanga muvurumani. Muvurumani ame muna yenda nga kafikira mama Esther Zambera. Pina di mona nga yo ne nkuku vene na ruhunga rwako. No live chicken. Dimba no live chicken muvurumani. Live chicken ino, live chicken ino. Live ne we, live chicken ino yayumi. Izo zozo. Iya, una yi dipagha kare. Muna yi dipagha yo. Na yi dipagha, Karunga, kuna yi dipagha nkuku yande ino, mpandje na nkuku barafu ya ikadinka. Awe ngo muna yi dipagha vene. Ashi vamusinda ne muna kumana nkuku detu pano. Awe, musinda, wara tu mani vene na kayenda ngo. Ma mu ka tantera tu foromani. Awe, nakuyenda kwa foromani. Ndibi nge antantera. Tanterenu vene bora kuru wana kama. Okay, zendeni, mu ka tengure tu ya li, kumwenyi. Kura, li ya kuumbuke. Gwange, mpandu, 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 Hompa. Oh, va terekenge va penge huhwa, esi mbali huhwa. Tani zi li, age nga vasa zumbire nge huhwa, sini pe kuzi lya. Tani zi li ame. Tana kuma, na yenda ngesi, awe, na yende zapu, zapu. Ngesi kutereka ni po kuvareka, kwa hupu ko ngesi. Tanzi dane sana ngesi makura. Kutereka ngesi makura kuzi tura mwame ngosoyo tu ze ko. A zi pye makura ni vareke kulya ame, mukwawo. Ni vareke tupu kulya. No, no, no. Nanyinke na marahunga mazi.